Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 54 сюрс тонна ю-тысь кутсазы, 38 центнерен пудо сиён дасязы туэ Алнаш ёросын. Алнашъёс гурт удысын тыршисьлэсь ӧнер нуналзэ пусйизы. Ёросчиоссэ ӟечкыланы вуылӥз Александр Соловьёв. Грах ёросысь конезавод улӟоз. Валъёсты утён вылысь гурт предприятие йӧл кыскон удыссэ паськытатон борды басьтӥськиз. Кыӵе югдур та вакытэ конезаводын но кыӵе чакланъёссы? Удмурт кылын книгаос поттонлы вуоно арын ӧжытсэ 5 миллион манет коньдон висъямын луыны кулэ. Кыӵе книгаос сярысь вераськон мынэ? Ижкарын лэсьтӥськон улэ висъям музъемъёсты чоталозы, эскерозы. Интыысь ас кивалтонъя ужась группалэн кенешоназ со сярысь ивортӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кенешонын кутэм куд-ог пуктэтъёсъя элькун катрадлыке воштонъёс пыртозы. Со карез лэсьтон политикаен но музъемез кутонэн герӟаськем кӧня ке ужоскетъёсты муниципалитетъёслэсь элькунлы сётыны луонлык кылдытоз. Карын кутэм пуктэтъёсты эскеронлы муг луиз Гогольлэн бульвараз кылдэм югдур. Отын офисъёсын центр пуктонэз дугдытыны луиз Удмуртилэн тӧроез пыриськем бере гинэ. Эскеронъёс дыръя янгышанъёс шараяськизы ке, со участокъёсты суд пыр берыктомы, вераз Александр Соловьёв. Инвентаризациез ортчытыны ужась группа кылдытэмын луоз. Чакланъёсъя, отчы пырозы калык азьветлӥсьёс, экологъёс, экспертъёс. Соос туала генпланэз но лэсьтӥськыны лэзись ужкагазъёсты рос-прос эскерозы. Удмуртиын быръёнъёс но референдумъёс ортчытъянъя катрадлык выльдэмын. Воштӥськонъёс сярысь туннэ журналистъёсын пумиськоназ вераз Кун Кенешысь кунэз лэсьтонъя но интыысь ас кивалтонъя ялан ужась комиссилэн кивалтӥсез Наталья Кузнецова. Табере быръёнъёсы аслэсьтыз кандидатъёссэ ӵектӥсь политической партия унояз учыръёсы быръисьёслэсь киньыртэмъёссэс бичанлэсь мозмытӥське. Озьы подписьёсты кулэ уз каре партилэн Россилэн Кун Думаяз, Удмуртилэсь Кун Кенешаз, муниципал кылдытэтъёслэн огазеяськонъёсазы быръёнъёсы азьвыл но пыриськылэмез вал ни но, со огазеяськонъёсы партиезлэн списокезъя депутатъёсыз поталлязы яке берло быръёнъёсын партилэн кандидатэз аслаз округезъя 3 процентлэсь ятыргес куараосты люкалляз ни ке. Воштӥськонъёс вань муниципал кылдытэтъёсы быръёнъёсты ортчытон радлыкын но. Отын партиослэн списокъёссылэсь куштӥсько. 54 сюрс тонна ю-тысь кутсазы, пудо йырлы быдэ 38 центнерен сиён дасязы туэ Алнаш ёросын. Со сярысь ивортэмын вал ёросын гурт удысын тыршисьлэсь но гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттӥсьлэсь ӧнер нуналзэ пусйон ужрадын. Алнашъёсы ӟечкыланы вуылӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Алнаш клубе пырыку ик нырез ческыт зынынызы гочатӥзы пӧртэм пумо сиён-юонъёс. Ваньмыз соос ёросысь предприятиосын поттэмын. Алнаш ёрос берло ньыль аръёссэ куазь кӧс улэмен шугъяськонъёс адӟиз. Нош туэ гуртоослы куазь юрттӥз. Урожайность составляет 22 но 9 десятых центнер. Озьы ик умой ужаз крестьянско-фермерское хозяйство, и туннэ тырмыт пудо сиён дасямын, так ведь, кызьы ке зерноконцентратной частез, озьы ик, значит, жалем пудо сиёнъёс. Ваньзэ вылаз пудо сиён дасямын 38 центнер кормовой единица. Со тырмыт, вань луонлык сое ӟеч сюдыса, умой организован сюдыса, поттыны дополнительной продукция. Котькуд вормон лыдпус сьӧрын нимаз адямиослэн тыршыса ужамзы. Праздник радын азинлыко ужасьёс кун данъетъёсын пусъемын. Анна Афанасоваез Россиысь гурт удысъя министерстволэн тау каронэз пенсие потэм бераз гинэ шедьтӥз. Мон колхозын ужай 36 ар, беспрерывный стаж, всю жизнь, весь быдӟа дояркаен ужай. Общий стаже 40 лет. Гурт удысын ужась гажано адями пусъемын вал кенешонын. Солэн тыршемез бордысь потэ кунмылэн сиён-юонъя кышкыттэмлыкез. Нош алнашъёслэн ужаны быгатэмзы ваньмызлы тодмо. Работаете вы хорошо. Я всем хочу сказать огромное спасибо. Всем хочу пожелать крепкого здоровья и благополучия. Счастья вам. Всего доброго. Туэ басьтэм вормонъёсын артэ азьланезлы ужпумъёс сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Ёросын инвестициосты кыскон ласянь уж умой ӧръяськыны кутскиз. Нош со ӵуказеезлы оскон, выль ужан интыос, выль продукция, ваньбур поттонэз йылэтон. Борис Петров, Юргис Алексеев, Марина Баль, «Мынам Удмуртие» телеканал. Грах ёросысь конезавод улӟоз. Валъёсты утён вылысь гурт предприятие йӧл кыскон удыссэ паськытатон борды басьтӥськиз. Кыӵе югдур та вакытэ конезаводын но кыӵе чакланъёссы, тодӥз Юргис Алексеев. Геннадий Петров ӝыны ар талэсь азьвыл гинэ конезаводэн кивалтыны кутскиз, но котькуд валэз но чуньыез нимъёссыя тодэ, котькудӥныз вераське, веша. Быдэс улонзэ вал вордонэн вырем кивалтӥсь ӝожтӥське, удыс куашка. Вал туэ сӥльлы сяна некинлы кулэ ӧвӧл. Ни ужась вал кулэ ӧвӧл, ни ипподроме, ни, в общем, конно-спортивной секциосы. В общем, некинлы вал кулэ ӧвӧл. Туннэ возёсын 50 котыр гинэ валъёссы кылемын, со тяжеловозъёс но кӧня ке турлы рысакъёс. Конезавод ӟеч выжыё валъёсты вордонъя гурт предприятие инлыксэ ыштӥз, куашкан калэ вуиз. Учредителез воштӥськем но Геннадий Петровлы возёсэн кивалтыны оскемзы бере калыклэн осконэз кылдӥз. Гурт предприятие выльысь пыд йылаз султоз. Валъёсты утён понна выль кивалтӥсь йӧл кыскон удысэз паськытатыны малпаз. Озьы вуж вал гид выльдӥськыса скал фермалы пӧрмиз. Али возёсын 280 йыр кысконо скалъёссы. Ӝоген та гидэ эшшо 120 скалъёс интыяськозы. Вань уксё вот йӧллэсь лыктэ. Валэз кӧня будэтыны кулэ, чтоб вузаны, 2-3 ар, ведь? А йӧл туннэ сиён сётӥд, кадь йӧл потӥз, и уже чукой олса уксё вуиз. В общем, туж чаляк уксё берытске, марым. Йӧл производствоын, йӧл поттоно. Ӟеч выжыё валъёсты вордонъя инлыкез ӧвӧл ке но, татысь валъёслы котькин синмаськоз, дыр, чебересь, етӥзэсь. Та валъёслэн чуньыоссы азьвыл аръёсы калык куспо чошатсконъёсын но вормисе потылӥзы ини. Озьыен, вань ма вылэ пыкиськыса удысэз улӟытыны но азинтыны. Конзаводлэсь ик, марым, статуссэ тыршом басьтыны. В общем, сомында йыр возём. В общем, больше того, тяжеловоз и кӧня ке, марым, ипподроме ачмелы ветлыны, калык мед тодо шуса вань, конный завод шуса. Возём, ну, дас котыр рысак, дыр. Конезавод пыд йылаз султоз шуса оско ёрос кивалтӥсьёс но. Куке но дано луись гурт предприятие одно ик шокчыны, вордъяськыны кулэ. Оскон вань, да, и учредитель но, со шуэ, соослы валэз яратэ, значит, соослы вал шумпотон понна, да. Кин тодэ, оло кӧня ке ар ортчыса та чуньыос Грах ёросысь конезаводлэсь данзэ быдэс дуннелы вӧлмытозы. Возьёслэн кивалтӥсьёсыз воштӥськемен, со зэм но оскымон луиз. Угось чапак валъёсты яратӥсьёс вылын возиське на та удыс. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын урмон висёнэн черлан эшшо кык учыръёс шараямын. Сюмси черкогуртын кык кочышъёслы сыӵе диагноз пуктэмын. Та дыре отын черлан вӧлмонэзлы пумит ужрадъёс нуисько. Огъя ар кутсконысен шаерамы 60 пол урмон висён шараяськиз ни. Урмонлэсь утиськон вылысь гурт пудо пӧлын вакцинация ортчытэмын. Нюлэсъёсы 27 сюрс пала доза вакцина тыремын. Но ӧнерчиос верамъя, со туж ӧжыт. Пӧйшуръёс пӧлын висён вӧлмонэз дугдытон понна ог 500 сюрс доза кулэ. Ужпум котьку сямен коньдон борды пыкъяське. Вакцинацилы тросгес коньдон висъяку, ветеринаръёс бускель улосъёсысь ӧнерчиосын огкылысь кариськыса ужрадъёс ортчытъязы, соку пайдалыкез шӧдӥськиз. Нош таӵе ужъёсты ялан быдэсъяны кулэ. Можга ёросын удмурт кылэз дышетонъя курсъёс усьтӥськизы. Мылкыд карисьёс котькуд пуксёнэ но покчиарняе ӝытъёсы люкаськыло Можгаысь педагогикая колледже. Удмурт кылэз дышетонъя дунтэк курсъёс нырысьсэ радъямын вал туэ тулыс. Удмуртиын 15 группаос кылдытэмын вал, нош сӥзьыл таӵе курсъёс ужаны кутскизы нырысетӥ коньывуонысен. Ижкарын соос радъямын сизьым интыосын. Соос пӧлын Эшъяськон юрт, Кузебай Герд нимо 56-тӥ гимназиос, 44-тӥ лицей. Со сяна, дунтэк курсъёс ёросъёсын но радъяськыло. Дэри ёросысь Подшивал гуртын туэ финн-угор центр ужаны кутскиз. Финн-угор кунъёсын но Россиын финн-угор улосвылъёсын кусыпъёсты пайдаёгес радъяса ужан вылысь сыӵе ёзэз кылдытӥзы гуртысь культурая удысын тыршисьёс. Ми гуртамы, ми озьы быгатӥм, а шуод, дӥсьтӥм озьы нимаськыны, малы ке шуод, со финно-угрысь калыкъёсмы доры трос пол ветлӥзы ни, ми но отсы весь ветлӥськомы, и ми малпам, кулэ, дыр, озьы усьтыны ини шуса. Финн-угор центр гуртысь «Марӟан» ансамбль вылын возиське шуыны луоз. Чапак та коллективен эшъяськон улсын Подшивалэ трос куноос вуыло, нош «Марӟанъёс» пӧртэм интыосын удмурт йӧскалык культураез возьмато. Удмурт кылын книга поттонлы вуоно арын ӧжытсэ 5 миллион манет коньдон висъямын луыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктӥз элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв. Удмурт но бесерман калыкъёс берло тямыс ар ӵоже ог куиньмослы кулэсмизы. Таӵе югдур анай кылъя литература ичи потэмен но герӟаськемын. Кыӵе книгаос сярысь вераськон мынэ, таяз адӟытонамы. Элькун тӧро книга поттон удысъя чурыт вераз. Та дырозь коньдон ялан кулэсмытыса висъяськиз, нош удмурт кылын книгаос но пособиос поттыны арлы быдэ 8 миллион манет кулэ. Соин ик али валтӥсь ужпум — араз ӧжытсэ 5 миллион манет висъяны кулэ. Дышетӥсьёс, ӧнерчиос огкылысь пусъё: удмурт книгаослы кулэяськон туж бадӟым. Уг тырмы ӟучомем пиналъёслы литература, выль федерал стандартлы тупасез удмурт кылэз дышетонъя одӥг но комплект ӧвӧл. Чорыгъёс, тылобурдоос сярысь, вот тыни сыӵе материал туж ӧжыт. И, конечно, наглядный пособие луысал ке, презентациосын, пӧртэм сыӵе тыни электронный материал тоже уг эс тырмы. Малы ке шуоно, ваньзэ сое пукыны кулэ, лэсьтыны кулэ аслыд. Ну и учебникъёс, ну, конечно, альтернативный учебник луысал ке, «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» возы, ми туж шумпотысалмы. Туннэлы валтӥсь ужпум — нылпи литература. Соин нырысь ик покчиослы книгаос поттыны чакламын. Будӥсь пиналъёс анай кылзэс туала книгаосъя мед дышетозы. Основная проблема в художественной литературе — это могут быть и сказки, это могут быть и стихи. Это сейчас, вот на сегодняшний день, острейший дефицит есть в литературе, которая способствует формированию логического мышления, развитию внимания. Берло кык аръёс ӵоже удмурт книгаослы висъяськись коньдон 35 процентлы кулэсмиз. Вуоно аре 5 миллион манет уксё висъяськиз ке, югдур умой пала воштӥськоз, пусъё издательствоын. Но со вань кулэяськонъёсты уз быдты. Нылпи литература сяна мукетъёсыз но черодзэс витё. Озьы кельтыны уг яра, дыр, малы ке шуоно, ӧз ке луэ удмурт книгаос, удмурт учебникъёс, кылсярысь, кылмылэн азинлыкез но уз лу, дыр. Туж трос поттыны луоно вылэм асьме писательёсмылэсь произведениосыз, туж трос поттымон вылэм асьме шаерчиосмылэсь исследованиосыз. Элькун кивалтӥсь пусйиз: йӧскалык книга поттонни туала рынокын эрико луыны уг быгаты, сое утён но азинтон — быдэсак тӧрлыклэн оскетэз. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.